«Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: кызьы огшоры пичи карын будэм пияшлы Мускоын калыке потыны, нош собере Настя Лебедеваен ӵош лэсьтомы мусо кузьым. Ӟечбуресь, эшъёс! 8 секунд ӵоже адями синмаське ини, озьы верало тодосчиос. Соин ик, пе, нырысетӥ пумиськонын пияш нылаш шоры 8 секунд пала дугдылытэк учке ке, озьыен, валамон ини, апай пияшлэсь сюлэмзэ лушказ. Нош вуоно 3 минут куспын, малпасько, одно ик синмаськозы нылашъёс. Кин ке мынямезлы, кин ке тусызлы, нош уноез куараезлы. «Огыр-бугыр» программамылэн тодматскон сэрегаз — Лёша Бегишев яке удмурт Левитан. Эн серекъялэ, таӵе маскаръяськон — зарядка. Зэмос профессионалъёс, дикторъёс ӵапак тазьы кутско лыдӟыны котькуд текстэз. Мяу. Алексей Бегишев, журналист, диктор, концертъёсты нуись. Вордӥськиз Ижкарын, дышетскиз Удмурт кун университетысь журналистика факультетын, улэ Мускоын, 25 арес. Ижкарын Лёша Бегишев — тодмо ымныр. Удмурт кун университетын дышетскыкуз ик сое бадӟым ужрадъёсты, концертъёсты нуыны ӧтчаллязы. Куараез понна ик асьме дорын сое Левитанэн ӵошатъязы. Нош удмурт сцена вылын эшъёсыз Чумолё Лёш нимало вал. Удмурт эшъёсыз Алексей Бегишевлэн туж трос. Соосын кусып возьыса ик удмурт кылэз но дышетӥз. 2-3 ар талэсь азьло номыр уг вала на вылэм. Это мои удмуртские фанатки. Ага. Девчонки, а что вы кричите? Вас не слышно. Что вы кричите? Я просто очень большая фанатка Лёши, и я не удержалась и прокричала. Тодматски удмурт егитъёсын, и мон валай, что та узыр удмурт дунне. Оло мар но вань: кырӟанъёс, модалиос, кино, туж трос ужрадъёс, и со мыным туж яраз, и мон малпай, что кулэ дышетыны, кулэ вераськыны. Удмурт эшъёсыныз пумиськонъёс али нимысьтыз дуно, шуэ Алексей. Со али кыкетӥ арзэ ини Мускоын улэ. Россия шоркаре удмурт Левитан диктор ӵотын калыке потыны кошкиз. Бен, Муское ми ӧм ветлэ, мегаполислэн улоназ Лёшаен ӵош Ижкарын зымылӥм. Мон басьтӥ диплом и валай, что мыным кулэ кошкыны, малы ке шуоно, татын вал зона комфорта. И мон перестал развиваться, ӟуч сямен. 3 толэзь ӵоже уж утчай, шуэ Алексей. Со дыр куспын лыдъянтэм трос кастингъёсы пыриськиз. Ыстӥз 300 резюме, нырысь-валысь басьтӥзы радиоын ужаны. Али куаразэ федерал телеканалъёсысь но кылыны луэ. Возьмём двух бодрых ведущих, добавим молодых путешественников. Воду, песок, лёд, фрукты по вкусу. Тщательно взболтаем. Готово. Мынам туж умой уж али, мон ужасько дорын, мыным лэзё текстъёссы, и мон озвучивать тӥсько дорын. Мынам вань микрофон, и со мыным тырме, мон басьтӥ со умой микрофон, ачим дышетски монтировать карыны, и заказчикъёсты ваньзы яра, и мон малпай, ма, ужало. Озьы компьютер но микрофон вань ке, котькытын ужаны пӧрме. Ижкарын шутэтскыса но лыдӟе текстъёсты, тупатъя янгышъёссэ, собере аудиофайлъёсты Россилэн пӧртэм каръёсаз келя. Ӟеч диктор луыны малпанъёсы каллен быдэсмо, шуэ Алексей. Но Мускоын ӟырдыт вожвылъяськон. Соин ик дугдылытэк будыны кулэ, ас бордад ужано. Отын туж трос адями, туж трос адями. Татын, татын, татын. И куке кастинге лыктӥськод, тон малпаськиськод, что тон таӵе одӥг, что тонэ басьтозы, что тон профессионал. Но тон лыктӥськод кастингъёсты, собеседованиосты, и отын сыӵе талантливой, сыӵе чебересь, сыӵе профессиональноесь, и тон валаськод: мыным будыны, будыны. И со туж умой, куке тон валаськод, что предела нет, и яра ещё развиваться и развиваться. Нош эшшо та удмурт пиосмуртэз телеэкранъёс вылысь но адӟыны луэ ини. Ачид сярысь вераны ӟеч стартовой площадка — реалити-шоуос, шуэ Алексей. Со сяна интернет-блогъёс. Со туж тунсыко. Всем привет! С вами Маша и Лёша, самые натурализированные ведущие в мире. Всем привет, привет, привет! Это Маша и Лёша, это топ-6. Если хочешь идти, иди. Только знай, что в конце пути ничего уже не вернуть. Мон вить реалити-шоу пыриськи, и со наркотик кадь. Лёша, собирай вещи, всё, капец, у меня девушка тут с камерой. Давай, я бегу домой, в панике собирай. Давай, булки собирай, бежим. Ко мне беги, конечно, давай. Бегишев Алексей Александрович. Проживает: Удмуртия, город Ижевск. Давайте их поймаем. Необычно, здорово, прикольно, круто. Встреть нас у торгового центра, хорошо? Маша забыла, как обычно, вещи какие-то, мы тратим драгоценное время. Мы бежим в команде, меня это бесит. Если нас завтра поймают, то этим коромыслом я пробью ему голову. Ты какую-то мутишь свою линию, это неправильно, потому что мы работаем в команде. Кто бы говорил, Маша, кто бы говорил? Кто бы... Что? Кто бы говорил, Маш? Вот зачем ты вышла и начала там выкобениваться, как обычно? Иногда надо себя вести потише. Короче, это бесполезный разговор, я не хочу это обсуждать. Вот как обычно, как обычно, Маша, ты ничего не хочешь обсуждать, ничего не хочешь говорить. Мы даже в поход когда собирались, я не хочу ничего обсуждать. Не обсуждайте. Это эмоции. Это очень неповторимые эмоции, когда ситуация, в которой ты никогда не был, как ты себя поведёшь. Мы их видим. Всё, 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 поехали. Да ну, Мария, побег окончен! Бегишев Алексей, ваш побег окончен. Никогда не пускайтесь в бега, это отвратительно. Если по-настоящему побежите, это будет жутко тяжело. Оскиськом, ӝоген Алексей Бегишевез реалити-шоуосын сяна адӟыны быгатомы валтӥсь телеканалъёслэн эфиръёсазы но. Ачиз Лёша шуэ, зэмос профессионал луытозь кыдёкын на. Соин али дугдылытэк Россиысь дано мастеръёсын, дикторъёсын ӵош быгатонлыкъёссэ волятэ но кыдатэ. Уго азьланезлы малпанэз бадӟым, куд-огезлы быдэсмонтэм но потоз. Мынам вань сыӵе малпан: нуыны Парад Победы 9 мая на Красной площади. Ну, сыӵе со удмурт Левитан. Нош ми азьланьтомы яратон сярысь вераськонмес. Тодматомы нылашен мусо, тунсыко, аспӧртэм дизайнерен Настя Лебедеваен. Тазэ можно лэсьтыны. Тӥни тазэ тоже можно лэсьтыны. Таиз пуныса ини кадь. Таиз пуныса, а таиз просто полоскаослэсь луоз. Анастасия Лебедева Удмурт кун университетысь студентка. Вуоно арын дышетсконзэ йылпумъялоз. Луоз дизайнер-модельер. Но али ик Настялэн гардеробаз ӝыныезлэсь трос ас вурем дӥськутъёсыз. Но туннэ асьмеос дӥськут ум вуре, лэсьтомы браслет. Со понна кулэ луоз 15 минут ваньмон дыр. Браслет со сыӵе универсальный аксессуар, кудзэ нулло нылъёс но, пиос но, соин ик яратӥсь адямиослы со туж тупалоз. Ну, ойдо быръём соку, кыӵе ми туннэ лэсьтомы, капчи но мед луоз со, и аспӧртэм тунсыко но мед пӧрмоз. Браслет лэсьтомы пияшлы но, нылашлы но, со яратӥсь паръёслы кузьымлы мед пӧрмоз. Со понна кулэ луоз асьмелы тӥни таӵе басма, со нимаське замша, со искусственный, солэн кык палыз но ворсистый. Вань замша одӥг палыз гинэ ворсэн, соиз кулэ уз лу асьмелы. Кулэ кык палыз но таӵе мед луоз шуса. Малы ке шуоно, солэн переплетениез кыдыраса кошкыны быгатоз, а таизлэн уз кошкы. Замша али туж модный, со кемалась ӧвӧл васькиз подиумысь, и соин ик со луоз милям модный аксессуар. Кулэ луоз тӥни таӵе застёжка, пилы мон бырйи таӵе металлический, отын номыр лишнез ӧвӧл, стразаосыз ӧвӧл, и со ключик сыӵе. Ныллы можно бырйыны хоть мар, яке со сяська, татчы тани тупалоз сюлэм, собере застёжкаез ныллэн может луыны стразаосын. Со сяна басьтӥськомы линейка, карандаш, яке таяз учыре линер. Линер басма вылэ умой гож пуктэ. Со сяна, басмаез умой вандӥсь качы кулэ луоз. Кулэ луоз одно ик векчи отвёртка, малы ке шуоно, татын туж пичи болтикъёсыз, мукет отвёрткаен сэ бергатыны уд быгаты. Замшалэсь браслетсэ кык пӧртэм амалъя лэсьтомы. Одӥгезлы фурнитуралэсь пасьсэ лыдъяса вандӥськомы 8 миллиметръем полоска. Мукет браслетлы кулэ луоз 2-3 миллиметръем ньыль басма. Сое вандылоно туж аккуратно, малы ке шуоно, ӧжыт кырыж кошкиды ке, со тӥляд кеськоз, ышкалтӥськоз. Давай нырысь ик возьмато мон переплетение, кызьы со луоз, собере бичаломы тынэсьтыдзэ. Мыным кулэ луоз юрттӥськыны, тӥни та полоскаосты ӵош кутса возёно, а мон соосты пуно. Давай. Весь одӥг паласьтыз басьтӥськом и ултӥз-вылтӥз поттаськом вошъяса. Браслет милям тусыз вань ни кадь, зэмзэ но пиосын, ну, нылъёсын но яралоз, но кызьы ке тае герӟано ук табере, мар каром? Табере тае асьмелы пумъёссэ луоз вуроно, яке кызьы ке но двусторонний скотчен ляконо, собере отчы кароно сыӵе ик фурнитура, кыӵе каромы али тынадаз. Эн бачы, усьтонэн браслет милям пияшлы дась, нош нылашлы милям лэсьтӥмы ни вал. Нылашлы ми лэсьтӥмы тӥни таӵе. Отын милям сюлэм стразаосын и татын застёжкаезлэн стразаосын. Тӥни озьы, эшъёс, котькуд огшорыез уникальной шуны луоз. Соин ик лэсьтэ асьтэлэн яратоно адямиосты ас киынды кузьымъёс. Соосты дӥсяса, соос шоры учкыса, котьку но шуныт мылкыдъёс лыкто. Яратоно адямиостылэн но, асьтэлэн но сюлмады шумпотон каръяське. Лэсьтэ асьтэлэсь улондэс чебергес но шунытгес. Кузьмалэ чебер кузьымъёс.